'Iorana te mahiŋo o te kāiŋa, ko au haka 'ou nei 'ā a roto i te vaha o Tahu-Tahu mo mahi atu ki a kōrua i te mau huru o te vānaŋa tahito, mau huru o te vānaŋa tuai, hāpī mai ai e te tupuna, 'e, e rava kī era 'o e rava vānaŋa era e te tupuna, e te mātāmu'a. Vānaŋa ra'e o te mahana nei ko 'aŋarinā, o te pō nei, he ŋo'e. Vānaŋa he ŋo'e, e here rō 'ā ki te ŋā hetu'u era o me'e, o ruŋa i te raŋi. Mo te aŋi-aŋi o kōrua, te ŋo'e mo huri ki te vānaŋa re'o rava, he Vía Láctea. Ko te kona era ko tea 'ā te hetu'u 'i te raŋi, 'e, e tea rō atu 'ā pa he me'e ena ko marere 'ā te ū, te hetu'u, te me'e ta'ato'a. He ŋo'e te 'īŋoa o te me'e era. Te rua vānaŋa, he vai, vai 'ua. 'E, tātou pa'i e kī era pē nei ē: mo taŋi o te taŋata, pāriŋi-riŋi pa'i te tātou matavai, 'e mo huri ki te roa era o te 'ua, he matavai ho'i te ko'a o te me'e era o te raŋi. 'E mo tu'u tātou ki te me'e era e kī era hai vānaŋa tire, he gota, 'e he mata'ua te 'īŋoa o te me'e era. Matavai, ko te hora era o tātou e taŋi nei he mamae, he pāko'o-ko'o pa'i te vai era o te tātou mata, pāriŋi mai. 'E matavai, he mata era o te 'ua era ka tu'u mai 'ā, 'o he mata'ua, ko tū faufa'a haŋa 'ā. Ma'u a au kōrua e māhoa i te vānaŋa tahito, 'o ŋaro, 'o miti. Toru vānaŋa. E rua huru o te vānaŋa nei ki ha'aki nei. Ka tahi 'ā mahana i u'i haka riva rō mai, 'o ka tahi 'ā mahana i kata i haka riva rō mai. Te hā'aura'a o te vānaŋa era ararua, ko tū mana'u 'ā. Ko te me'e era pē nei ē: e ai rō 'ā tō'oku amigo 'o e ai rō 'ā tō'oku taina e haka 'ava-'ava rō 'ā i a ia. 'I a ia 'ā te mahana he u'i mai te mata, 'o he kata mai, 'o he vānaŋa mai, 'o he 'aroha mai. 'I a ia 'ā te mahana he vari tī-tika e ko u'i mai te mata. Hora era mo ai ko haŋa 'ā ki te me'e e tahi mai i a koe, he pu-pura atu pa'i 'o he kata atu, 'o ira i kī atu era pē nei ē: ka tahi 'ō mahana i u'i haka riva rō mai, 'o ka tahi 'ō mahana i kata i haka riva rō mai ai. Ma'u a au te vānaŋa era mo aŋi-aŋi kōrua pē nei ē: ka ha'atere era kōrua i te kōrua via, he 'ite kōrua pē nei ē: 'ā, i u'i kē atu era te taina ko te vānaŋa nei. Mo haka mao o te vaha nei, te hā'ui, he hei tane, he hei vahine. Ki au hā'aura'a atu a roto i tō'oku 'īŋoa, tō'oku hua'ai, 'o kī rō kōrua pē nei ē: hai hā'aura'a 'ō kōrua i haka paka ai i te me'e nei. Tō'oku hau, ka 'ī, ka 'ī, ka 'ī mātou o te Pakomia. O roto i te ŋā vi'e poreko mai roto i a Ure Kino, mai roto i a Eva, e hā ŋā poki vahine, 'o e rima, e tahi nō tane. Te rahi ra'a o te ŋā poki vahine era i poreko rō koe i te ŋā poki o te rāua kenu noho, te rāua kenu hāipo-ipo 'o tai'ata, kai reconoce tū ŋā poki era. 'E to'o mai pa'i hai 'īŋoa era o te māmā, 'o ira i kī era he hei vahine. He oho mai a mātou, ŋā poki a Kākaŋa, Kākaŋa he oti mu'a 'ā te poki tane a Maria Aŋata, ararua ko Ure Kino. Poreko-reko mātou, ŋā poki a tō'oku pāpātio era ko Rui Manu, ŋā poki a Timoteo, ŋā poki a Fareneti, ŋā poki a Ioteve, a Te'ana, a Oroka, a mātou he hei tane. Porque mai roto i te maŋa tane era mātou i poreko ai. Ta'e 'ō te me'e nei e haka faufa'a 'ore a au i te tētahi taina era pa'i o te maŋa vahine, sino que e haka tī-tika atu a au hai hua'ai ō'oku, 'o kī rō kōrua pō ā pō era pē nei ē: hai me'e 'ō kōrua i hā'aura'a ai, hai me'e ō'oku. 'O ira, ka 'ite pē nei ē: 'ā pē ira mo rahi e aŋi-aŋi e kōrua pē nei ē hoki mai te maŋa tane 'o mai te maŋa vahine. 'E me'e faufa'a, e tako'a rō 'ā pa'i te haka tere te mana'u pē nei ē: te aka tī-tika mai roto i te poki vahine. Ko te vānaŋa era e kī era pē nei ē: ŋā poki o tā'aku ŋā poki vahine, he makupuna ō'oku. Ŋā poki o tā'aku ŋā poki tane, kai 'ite mai. 'E ia, māuru-uru e te mahiŋo ē 'o te haka roŋo mai. Nā, e piri haka 'ou rō tātou 'i te ta'u ena hai tētahi huru o te vānaŋa, hai tētahi huru o te 'ite, mo haka aŋi-aŋi atu kōrua, ma'u a au vānaŋa tupuna 'o miti 'o ŋaro. 'Iorana tātou ta'ato'a. Māuru-uru.